Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau ba hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pha YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skangthaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hambai yaphaihphi ou. Tini yo nrao no kautma sa ye nrao bai khe khnalai naima hingmo le bo sei. Miya sa 21 April bai se sini 24 yo Naisingpara wo chini Bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarma phaimo wo bung kautma sa ye khuinangmo, kautma kaham gbangma samo ni bser wo Bru IDP leader rao no central ni rang crore 600 bai yakgu ni crore 120 no sphái ye khuimo le bukti yo sphái khui abo nrao ni leader rao no sung ye nai di hingmo ma, leader rao no rang chámi dei khe ye thesa ye kau samo no tui ye, Bru IDP leader rao mkha tongthaoh ya khe ong ye, proja bai pho lachima sa krima sa khe ye, are khe tong ni bia, are khe chán bia khe ong ye, brao tini sa 22 ma wo khe Asapara wo press meet khe ye sakhlailai ha. Aboro press meet khe thing yo tongsinai khe, Khasnampara ni in charge hing khe signatory Bipin Kumar Msa, hing khe Haduklau ni in charge khe signatory Mannang Philip Apeto, hing khe Khahamthai para ni in charge mmung khe Mannang Bruno Msa bai tre location boi ni in charge tuithenai bai tre houhgra rao keha kenoi khe ye bo central ni rang crore 600 ma no anta soma ni chám dei akoing dei khe thehmo no kautma clear khe ye, kaham khe ye sasphai ye joto logo proja no brekhe ong mi, brekhe souh mi, abo joto no sa ye khnari ha. Abo video taoh wo naile nai khe ra na. Tini 22 April 2024 wo, Bru resettlement location juda juda ni intellectual bai, akhe 16 January 2020 yo quadrilateral agreement wo ni sign khemo ni signatory rao bai khe tini chung boro wo press conference ma khelaipai ha. Ma khelaimo ni ortho khe chini mannang Maharaja Pradyut Kishore Debbarma bung Bru leader rao corruption khemo, akhe 720 crore no majama wo khe utilize khe ya, uktui thanng no lugo proja rao, leader rao no sung ye khna di. Borao ma sanai abo ni reason hing ye bung public speech wo, bini campaign speech wo, social media pah ha viral khe ong thanng ha. Abo ni tate yo lugo proja mchi souh yama gbangma, chini sahka wo choungmo gothe yama ong thanng ha. Khe chini life ni baoh wo pho no kri sung ha. Sudur chini personal life mang ya, chini jati bongso takhu khu, bsa tui bihih bsa joto ni baoh wo pho je signatory ongnai rao bai khe location boi location boi yo chini in charge hing ye tre intellectual rao ni baoh wo pho betha life risk ong thanngmo ni tate yo tini chung bono clarification khe ya ye tui sing khe, boi dei khe ye bini choung ye chini baoh pana pho kotor khe khokchima ongma ong thanng ba wo, tini chung bono tui ye press meet ma khe lai sei. Khe skang thero chini Bubagra no khakchangmo hambai yaphai ou chung hajar hajar. Ma ong ni sing khe Mizoram wo chung thanngnaima thannglai mai ya, Mizoram government bu chung khatungmo dei khe brao pho no ri mai ya je chini demand no, khe chung demand, Mizoram sorkar je ri ni hingmo dei khe bu chung pho no khatunglai mai ya ong ye, thannglai mai ya, hinglai mai ya khe ong ye, mairong rao pho no mso 2019 no October tal wo. Abo dei khe Dosda Anando Bazar road no chung road block rao khelai ha. Ong bo Bubagra bung ni je road block khemo zaga wo phai ye no, Bru rao le narwai ya, foreigner ya, Tripura ni brouh, arong ni raja ni join keha, raja nouhsingkho ni brouh ong ba wo, brao Tripura se tongchu khe Tripura wo tongmai ou. Bangladesh ni hazar hazar sal porti ha ye tongmo no resettlement khe zaga ri tongmai khe ba, zaga bagra Bru rao tini toima dongo the mon tatei yo tre tre ni tatei yo kuh ha khedi khedi Mizoram wo se borao thanng ha uchih ha, aro bo thelai ya ong ye Tripura phai ha, borao tongchu khe Tripura tongthou hing ye bung sa ha. Abo dei kheno bung central government no, state government no bung initiative la ye, tini chini Narendra Modi ji song, akhe Amit Shah ji song, Biplab Kumar ji song no bung sa ye, bung haba la ha. Abo dei khe ye chini BJP government rao, tahing ang bung khuimo rao, borao chung no maya ong ye khatong sung nuhmo ni tatei no chung Tripura wo tongma khe ye agreement, January 16, 2020 wo sign khe le. Khe boro tini chini agreement ni signatory rao chung tlak tham ka wo khe uklau bai chini intellectual person keboi keboi ni location ni chá rao pho no tong ou. Are ong ni boro wo betha khe ye khaphang wo san pho no mchu ya, khe chini bubagra no pho no anal ya dei, kri ya dei, lachi ya dei, bo no lachi phnuh dei pho no klái nai. Are hing phi pho tre kha bai choung ye chung pho no khe ya youh ya. Mang khe je bubagra, 9, 20 April wo Hadukla wo bung public meeting yo bung kau samo. Akhe Naisingpara wo, 2021 April wo bung kau samo no viral ong ye chini tatei yo abo bung kau samo ni baoh wo birat chini khe problem ong thanng baoh wo chung. Dugo proja no clarification ri ya khe chini personal life bai chini takhu khu relative joto pho no risk ong ha. Abo ni khui ye public versus leadership, abo dei khe koduka problem ongmaimo khe ong thanng baoh wo, bo no chung clarification ma khe se. Khe chung joto no samchu ou, khe Government of India bai chung agreement khe bo chini agreement point no nouh tanai mani 1.5 lakh ri ou. Abo 1.5 lakh le jan jan ni account no, nouhkhong houhgra ni account detail tini IFSC code, account number, tma tma number, pa Aadhaar bai, Aadhaar number pa ha abo lai ye collection khe se, abo dei khe se Tripura Government, Government of India, person to person, family to family khe ri ou. Abo ni khe 4 lakh ma nouhkha, financial assistance 4 lakh ma, abo ma pho jan jan ni beneficiary account no ri ou. Abo ni khui ye tre talboi saisi ba ma pho no update no, are ong ni boro wo sorkari ong ye khoha daoh daoh pho yak bai khe tui ye baoh ye, lugo proja no pho no ri ya, beneficiary no pho no, akhe leader rao ni yak pho no khoha pho ri ya. Khabo khui ye joto suh khe location sing yo implementation khemo tini jate jat si nouh tanma de, tma tma de, stui nouh tanma de, abo dei khe lama internal link road de, abo khe tini sub centre de joto suh je implementing work abo ma pho boro signatory houhgra rao ong ba, khe Bru IDP location wo je tongnai rao ong ba pho keha da da pho boro wo samung mainai pho kroi, contract mainai pho kroi. PWD ni under wo, RD ni under wo se bo to implement khe ou. Are ong bai ye chini bubagra, nrao ni Bru leader rao no sung nai di, 720 crore sorkari rang hoihmo rao pho thanng, nrao Bru leader rao no sung di hingmo ni mo rao. Khe bo khe ye tre tre bung leader rao sahka wo jate jat kau samo rao pho, bo le bung sakro phi de ong ha. Are ong bai bung pho sisouh phi ya de ong ha chini bubagra ni jer pho. Are ong bai chung boro mungha pho ma chámo ma nungmo pho kroi, chá no choung ye. Tini yo lugo proja ni baoh wo नमस्कार। मैं विपिन कुमार रियांग, Bru Tribe Development Society के वर्तमान में प्रेसिडेंट पोस्ट पे मैं कार्यरत हूँ। आज 22 अप्रैल 2024 को सेटलमेंट लोकेशन अलग-अलग जगह से आए हुए सभी कार्यकर्ताओं के साथ हम लोग ने बैठक किया और बैठक के बाद सोशल मीडिया के थ्रू एक दो बातें जो हमें लगा कि बोलना चाहिए, इसलिए हमें सोशल मीडिया में आना पड़ा। जैसा कि सभी को पता है कि 1997 को मिजोरम से कई, अराउंड 35,000 पॉपुलेशन वहाँ से हमें डिस्प्लेस होकर त्रिपुरा में आना पड़ा। After 22-3 years के बाद अपने केंद्र सरकार में और राज्य सरकार में अपने भारतीय जनता पार्टी सरकार बना, उसके बाद हम लोग को त्रिपुरा में परमानेंटली सेटलमेंट करने की एक एग्रीमेंट 16 जनवरी 2020 को साइन हुआ। इस एग्रीमेंट को सफल बनाने के लिए अपने त्रिपुरा के जो मुख्यमंत्री श्री विप्लव कुमार देव जी, इन्होंने अपने यथा परिश्रम करके एक इस नतीजे पर अभी लाया है, जो अपने केंद्र में अपना गृह मंत्री श्री अमित शाह जी के द्वारा अपने त्रिपुरा में परमानेंटली सेटलमेंट करने का जो काम अभी चल रहा है, इसके लिए अपने पूरे ब्रू डिस्प्लेस्ड पीपल की ओर से मैं तहे दिल से मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ। सेटलमेंट का काम अभी चल रहा है, ऑलमोस्ट 95% कंप्लीट हो गया है। हम इस बात के लिए, हमारे पास कोई शब्द नहीं है कि हम इतने कठिन परिस्थिति में रिलीफ कैंप में रहने के बाद अभी हम लोग को एक नया जीवन मिला है। तो एक बात, सोशल मीडिया के थ्रू इतने अच्छे काम होते हुए भी हमें एक बार जो सोशल मीडिया के थ्रू हमें जो क्लेरिफिकेशन के लिए हमें आना पड़ा, वो ये वो बात ये है कि 20 तारीख को हादुक्लाव टू रिसेटलमेंट लोकेशन में बुबाग्रा, जिनको त्रिपुरा में इस तरह से संबोधित किया जाता है, महाराजा प्रद्युत किशोर देवर्मा जी, और उन्होंने आकर जो बातें कही, फिर उसके बाद नाइसिंगपारा में 21 तारीख अप्रैल 2024 को उन्होंने जो बातें आके कहा था, धामछड़ा में 21 तारीख अप्रैल 2024 को जो उन्होंने आके अपने कमेटी के ऊपर, अपने ब्रू लीडर्स के ऊपर जो उन्होंने बोला था, उस बात को मैं थोड़ा सा क्लैरिफाई करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा था कि सेटलमेंट के लिए 600 करोड़ रुपए और उसके बाद 120 करोड़ रुपए मैं लेके आया हूँ, टोटल 720 करोड़ रुपए। अब पब्लिक से उन्होंने आके पूछा, इतने सारे पैसे मैं Government of India से ला के यहाँ पर आप लोग की सेटलमेंट के लिए मैंने इतना काम किया, आप लोग को कुछ मिला है क्या? ऐसा पब्लिक के सामने उन्होंने प्रश्न किया। तो पब्लिक, कुछ पब्लिक को हिंदी कुछ लोग को समझ में आता है, कुछ लोग को नहीं आता है। तो पब्लिक की तरफ से कोई रिएक्शन नहीं हुआ, तो उन्होंने सीधा बोला कि आप लोग को कुछ नहीं मिला। इस बात को मैं थोड़ा क्लियरिफाई करना चाहता हूँ। Government of India, Government of Tripura जो 720 करोड़ रुपए जो फंड ब्रू रिसेटलमेंट के लिए उन्होंने जो दिया है, वो अपने एग्रीमेंट में पूरा क्लियर लिखा हुआ है। जो भी बेनिफिट है, direct bank transfer के थ्रू हर बेनिफिशियरी के अकाउंट में पर्सनली दिया जाएगा। इस तरह से पूरा उसमें क्लियरली लिखा हुआ है। उस एग्रीमेंट के तहत हर परिवार को 1.5 लाख रुपए और हर परिवार को 4 लाख रुपए फिक्स डिपॉजिट के रूप में, और हर परिवार को 5000 रुपए प्रति माह 2 साल के लिए और 2 साल के लिए राशन फ्री। इस तरह से बेनिफिशियरी को direct bank transfer के थ्रू दिया जाना है। तो हमें सभी पता है, आज के डिजिटल एज के समय कोई भी पैसा cash in hand नहीं दिया जाता। तो इसके लिए ऑफिशियल प्रोसेस है। इसके लिए अगर उनको लगता है कि ये लीडर और गवर्नमेंट के मिली भगत से ये पैसा खत्म हो गया, तो वो सेटलमेंट लोकेशन में आके विजिट करे और गांव में घूमे, पहले की अपनी स्थिति कैसा था, पहले अपने पास घर नहीं था, अभी सेटलमेंट के बाद सभी जगह रोड बन गया, घर बन गया, पानी पहुंच गया है, बिजली पहुंच गया है। हम बहुत खुश हैं, लेकिन मेरा ये कहना है कि इतने काम होने के बावजूद आप लोग को कुछ नहीं मिला, इस तरह से पब्लिक को आके इंस्टिगेट करेंगे, तो अपने लोग, अपने ब्रू कम्युनिटी अधिकतर इतना पढ़े लिखे लोग नहीं है हम लोग, इससे अपने लोगों में भ्रम पैदा हो सकता है। इसलिए मेरा ये आज सोशल मीडिया के थ्रू इतना ही कहना है कि जो भी फंडिंग है, वो अपने लीडर से जाके पूछो, कहाँ गया, इस तरह से जो उन्होंने पब्लिक के सामने जो बोला है, वो लीडर के थ्रू इम्प्लीमेंट नहीं होता है, वो गवर्नमेंट के थ्रू ही उसका एक प्रोसेस है, उस प्रोसेस के तहत वो इम्प्लीमेंट किया जाता है। इस बात को मैं सोशल मीडिया के थ्रू समझाना चाहता हूँ। दूसरी बात कि अपने ब्रू डिस्प्लेस्ड पीपल को भारतीय जनता पार्टी स्टेट में और सेंट्रल में जब बना, तभी हम लोग को सेटलमेंट मिला, तभी हम लोग को परमानेंट सॉल्यूशन मिला है। इसलिए Apetong. I am one of the signatory to tripartite agreement signed on 16 January 2020 in New Delhi, along with the Union Home Minister and Honorable Chief Minister of Biplab Deb ji and other dignitaries in Tripura's NGO. First and foremost, I would like to convey word of thanks to Prime Minister Shri Narendra Modi ji and Union Home Minister Shri Amit Shah ji and Honorable ex Chief Minister of Biplab Deb ji and present Chief Minister of Honorable Dr. Manik Saha ji for supporting the Bru settlement. Today, we just gather here to give some brief clarification in connection with the Bubagra, what he has been delivered his speech during his maiden visit in Naisingpara, Kumarghat, and Damcherra. He has been mentioned that 720 crore has been misused by the Bru leaders. And he has been raising a question by himself and asking the people to understand and creating misunderstanding among ourselves. So there are a lot of confusion has been arised by the public as well as the common people. So in this connection, we just want to give the clarification that 720 crore has not been given to the Bru leader in order for the implementation of the Bru settlement. This implementation funding system is being directly implemented by the central government. House building assistance, fixed deposit, and monthly cash assistance is directly credited through the central government. So every household, every each and family is being received through online system only, online transaction only. So no leader has been distributed cash in hand to any family. So on that day, Bubagra is blundering that the Bru leader, which is sanctioned 720 crore, is being misused and distort that money. So that was totally fake. And we really wonder why he has been mentioned such type of things. So we cannot understand. So with respect to this, we want to clarify that we, the Bru leader, signatory, are not actually happy about what he has been made a statement during his speech delivered in the Naisingpara and Kumarghat and Haduklau as well. So we want to clarify that no fund is being directly given to the Bru leader. It is given by the central government, and house building assistance and monthly cash assistance and fixed deposit is directly credited from the central government only. And for the toilet construction is directly credited from the block development officer only. So there is no any fund given to the Bru leader, and there is no fund is placed for the Bru leader in order to distribute to the publicly. So there is no any connection with what he has made a statement during his maiden visit in Kumarghat, Naisingpara, and Damcherra. So this is totally wrong, and we are unable to understand what he has been mentioned. And we believe that this is a political dialogue, so we cannot accept this. So kindly make correction in this connection so that this type of political behavior should not be carried out again and again in the future days and coming days, for the coming days. And thank you so much, and thank you for this time. And I would like to give all the viewers to understand what we are meant to say and what is happening in the Bru settlement. So the Bubagra might not able to know how this implementing is being done in the Bru settlement. After the agreement, yesterday is the first time he has been visited to the Naisingpara. So he might not be understand what is the happening in the Bru settlement and what the leaders are been working and what type of the government is being undertaken regarding the Bru settlement. He might not have much knowledge about that one. That's why he has been slip his tongue. So that might be some not reasonable point. So kindly make correction and try to correct by himself, and he will take back his word, what he has been mentioned on those days. Thank you very much.